Khảu bún sơmết a đảy hăng ꞌchí ꞌmí ꞌchương nẳng a đảy. Ăn ꞌva phung ꞌphướng ꞌhung ꞌhới cai ꞌcọ tảu, ꞌpọm chắng tảu, hôm ꞌháu kin té ꞌtẹ đo, sai chaư ꞌhí ơ. Ôi, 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 ꞌmuôn ꞌtẹ đo, báu đúng ới, dák kéng ꞌva phung pả sai a ꞌnọ. Hả, ôi, ăn ꞌnị ꞌmự ꞌnị ꞌtẹ, ꞌkhạy ꞌnị ꞌháu ꞌcọ, ꞌpưa ꞌmí phú tẳng tún ꞌháu lo, ꞌpưa ꞌmí bun tẳng ꞌháu ꞌvạy, ꞌpưa ꞌva lan ꞌnọi lo sôm ꞌén ꞌnén ꞌlội, ꞌtẹ đo ꞌkhạy ꞌnị ꞌháu lo chắng ꞌva đảy, ꞌto ꞌnặn ꞌnặn, chớ ꞌmưa ꞌmú ké, ꞌtẹ đo hên căn chớ ꞌmưa ꞌmú đaư, ꞌtẹ đo. Khay đi, đa nham ꞌmưa đu lả, đa kéng lả, đa ꞌpéng ꞌháu đi na. Khửn đảy a? Kính khay mà, nhà ư lắm thắng. Tên chu có đảy, cho bố đỡ, đa đo lả. Ôi, ꞌmuôn ꞌtẹ đo đa, sai ơi, ꞌkhạy ꞌnị na. Ôi, đang ꞌpéng ꞌháu chắng chả, ꞌviạk ꞌlái ꞌmón khả, ꞌtẹ đo đa, ꞌmá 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 ꞌmá. Song ꞌhướn ꞌchiến chắng pên ꞌviạk ꞌtáng sang dử. Pay ꞌnị ꞌháu khảu pay cuông đé. Ái ꞌlan pay ꞌhí ꞌmí đé, pay cuông ꞌkhạy ꞌnọng a. Mái. Pổng chắng ꞌtếng nu ꞌtẹ đo, té hên ꞌcọ đảy ꞌmự chăn, ꞌmắn chắng pên ꞌlướng ꞌtẹ đo, ꞌpiếng té căn đi chắng ꞌmá ꞌmự sú, pa ꞌviạk cho đảy cho ꞌpuốc ꞌnặn chaư ꞌto đaư hua ꞌcọ hê. Ơi, ꞌnị lả sới suông ꞌtẹ ꞌo ꞌkhạy ꞌnị na. Khay ꞌnị ăn ꞌva ꞌviạk pú da ꞌpéng chắng ꞌtếng lả ꞌtếng lả ꞌhịt ꞌkhóng au pay. Ăn ꞌva lảu lai ta, ꞌmưa ꞌquám quảng ꞌmá sống kể ꞌhọt ꞌhướn thớn dảo kẻ lảu. Pay. Hương sạc phú kíp. À, hả, nơ pên khong. Hả, ꞌhướn a hả nơ sao kẻo. Chu sai chaư hả ꞌlới. ꞌMá ꞌtẹ đảy. ꞌMá ꞌtẹ, ꞌháu đi pên cu đi ꞌquá ꞌnọ, ꞌmá sú ơi, ꞌháu đi pên cu kéng ꞌlội ꞌtẹ đo. Cái ꞌnị ꞌtẹ, lăng ꞌpéng ꞌháu ꞌchí đảy pên ꞌlội phung ꞌmía sú song hiên khím khak kiẻo. Chứ điêu chúc hử lan ꞌnọi mẳn kén ꞌhướn hử lai hua ꞌcọ ꞌnhính ơi. ꞌMen ꞌtẹ đo lả sai a ꞌnọ. Hả ơi, ăn đi đảy ꞌquá điêng phung ꞌnhính kéo ꞌtẹ ꞌpéng ꞌcóng ngả pên. Hê, ư, ꞌcọ ꞌquá. Teng đu lả ꞌcóng ꞌto ꞌmí phua. ꞌMí phua ꞌmá pín pua ꞌchoi ꞌdứa ꞌhướn đảo. ꞌTẹ đo khay ꞌnị ꞌcọ ꞌpưa ꞌpo thảu, ꞌpo báu ꞌhéng điêu đo. ꞌMẹ thảu, ꞌmẹ báu ꞌhéng ꞌcọ chắng thả kin sa phắc seng ꞌtẹ đo sai chaư ꞌnhính ơi. Ơi, ꞌmuôn ꞌcứn đét dốm củ ꞌtẹ ố khay ꞌnị na. Hăn ba đảy ꞌcọ chắng thả kin sa đảy pà bá gầy lun khay bến đi ꞌtẹ bun may lầy gầy ꞌpéng ꞌmá sú điêu đo. ꞌTếng cá chùm nai na chùm mưa mú má ꞌnọ ꞌtẹ đo khay ꞌnị ꞌchưa chứng cần ꞌmuôn ꞌmá chôm tòn. Mắn nhẳn khơi ꞌchưa pên đu quảng ꞌhướn ꞌtẹ đo ꞌpo đà hua ꞌcọ ꞌhại. Ôi, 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 mẹ, khay ꞌnị ꞌna. Ha, ôi, khay ꞌnị đảy ꞌkhới ꞌhặc ꞌtẹ đảy ꞌmá téng ꞌla ꞌngai lo ꞌpo ꞌla. ꞌMẹ ꞌếm ơi, ꞌno đảy ꞌkhới ꞌpéng đảy ꞌmá ꞌlạ ꞌpưa ꞌtẹ đảy. Khay ꞌnị thảu iêu kiêu cang ꞌmắn ꞌmí ꞌnứa ꞌném ꞌdó ꞌtẹ đảy. Khay ꞌnị ꞌhướn tảy ꞌtẹ ꞌkhới ꞌla đảy, ꞌếm hả ꞌchí ꞌlen ꞌchốm lo ꞌquá ꞌhướn ꞌlứa ꞌkhới ꞌpéng, ꞌếm hả ꞌchí ꞌlen tủm ꞌtếng cá chủm ꞌnái ꞌna ꞌchí ꞌlứa băn pương ta ꞌnái đảy ꞌnghín sương ꞌpốn pháư bên đi đo ꞌpo ꞌla ơi ꞌmẹ ꞌmớ. Ôi, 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 ꞌmuôn ꞌcứn đi ꞌla ꞌchái ơi, khay ꞌnị ꞌna. Ha, ôi, khay ꞌnị ꞌchí ꞌhịa ꞌtố pay đảy, ꞌtẹ ꞌnhắng ꞌmí lai, ải ꞌsáy ꞌchí thả, ꞌchí ꞌhịa ꞌtố pay ꞌna ꞌtẹ dản. ꞌTo ải ꞌpi ꞌcóng sương ꞌsịn ꞌnớ, khay ꞌnị phủ khuôn ꞌná ꞌlạ ꞌchí báng ꞌquám sương vay. Pay ꞌmú ké ꞌna đảy ꞌlé ꞌnớ ꞌno chảu, ăn ꞌva ải Diêm hải chăn khăn đin ꞌmá ꞌháu sương hên ải ơi. Ôi, ꞌsịn ꞌtẹ ꞌna, ải ꞌna ꞌno. ꞌMá ta ꞌnị ꞌcọ. Ta. Đảy được ꞌquá. Ăn ꞌnị ꞌna ꞌsúm ơi. Ôi, ꞌmuôn ꞌla sương ꞌcứn đé hả. Ôi, ꞌcắm ꞌngoá ꞌnón lắp lộn, ꞌchái hả ꞌmá phăn doi, ꞌcứn đi ꞌsúm hả ꞌcớ ơi, phăn chúc lảu. ꞌPi ꞌnọng ꞌla ꞌtếng cá lai ꞌcốn ꞌhịn ꞌquá, ꞌmá ꞌmen lăng phăn lôn, ta ꞌmá hên chẻng ꞌmá ꞌcứn đi. ꞌChái ꞌva đo ꞌla, ôi, pán ꞌnhắng ꞌmướng điêu phải, ꞌtáng cay bèn béo ꞌtẹ ố ới, pét sắng ꞌva khảm, kéo ꞌpộ ꞌmá sú ꞌnọng bua, ꞌcứn đi á ꞌnị hả. Ăn ꞌva khay ꞌnị ꞌnghín ꞌmuôn điêu phủ ꞌpi ꞌla, chích so phák ꞌquám ꞌmuôn pay đon ꞌluống cón ꞌtẹ hăn lo ꞌsúm ơi. Ôi, sương ꞌla sương ꞌcứn đé hả. Ôi, ꞌhua ꞌcọ ꞌnhính ơi. Ôi, khay ꞌnị ꞌnghín sôm chaư, chích so phák ꞌquám sôm chaư pay sú ꞌluống phung pả. Bai hả ꞌluống kéng pả, phen ꞌnọng ꞌhặc ꞌcoi ꞌphắng lom, cón đé ꞌnớ chom chaư ꞌchái ꞌnớ. Ăn ꞌnị chom chaư ꞌháu pên chứ au, khót ꞌquám ꞌchái tản, ꞌtẹ đo đa, ꞌchái á, chắng chếp pên lắc bản, cang năm, ꞌmá tún pên băng, ꞌtẹ đo. Chắng ꞌcoi au căn ꞌphắng ꞌnớ ꞌpo đa, ꞌmẹ ꞌếm ơi, khay ꞌnị phủ lan ꞌpéng chít cha, ꞌmá ꞌtẹ đa ꞌi, ꞌmu đung ơi, đa kéng ꞌmá phung pả, ꞌchái ơi. Ăn ꞌva ꞌmự sư điêng đu ꞌpéng, ꞌtẹ cóng ꞌto pên ꞌna, ꞌmá ꞌtẹ đo ꞌpo đa, ꞌmẹ ꞌếm ơi. Ơi, ꞌmuôn ê ꞌla, ꞌmuôn đảy ꞌcứn đé hả, ꞌpéng ꞌhặc ơi ꞌnớ. Ôi, ꞌmự sư đé tẻng đu đa, cóng nháư sung dáo ꞌtẹ ố, chắng pên sao, bao hám lăng ꞌmá, ꞌmá hăn đo. Ăn ꞌva ꞌsị ꞌmự đu ꞌla, nháư ꞌmá sung ố, thứ sáu hả ꞌhướn ꞌtẹ đo, sai ꞌcọ ꞌchái ơi. Ăn ꞌnặn lo, song éng ꞌquám điêu căn ꞌnê ꞌháu ꞌna lo. Ôi, ăn ꞌva ꞌmự sư phủ đu ꞌla, kéng lan ꞌpéng ꞌmá sương căn ꞌtẹ ta ꞌva ꞌtáng lắc căn, ꞌpưa năm khơi đa. ꞌCọ ꞌva báu ꞌchí ꞌtẹ ố, ta ꞌva ꞌtáng lắc cay căn, khơi ꞌpéng ꞌcọ báu ꞌtẹ. Ăn ꞌva khơi báu dản, ꞌtáng hai sửa khốp kin ꞌcốn hăng đô. Chắng ê đôn ua chaư sáư căn, ꞌmuôn ꞌmướng sôm son, chắng lê cảu, tam chong pên chứng phua ꞌmía, ꞌtẹ đo sai ꞌcọ, ơ. Ơi, ꞌmuôn ꞌcứn đé đa, ơi ha, ôi, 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 ôi. Khay ꞌnị phủ ꞌpéng đé chắng đảy kiêm cảu, ꞌna ꞌna ꞌmá ꞌcứn đé, chắng đảy kiêm pả ꞌna ꞌnặn. Ăn ꞌva đảy đầu mù ta là ꞌmá ꞌteng ꞌpán kin ꞌtẹ đu ꞌdệt ꞌtoi khong phén đin ꞌhị ꞌTáy ꞌchiến tàu. Hên ꞌto ꞌlẹo lai ô kéng cáy tô ꞌpi ꞌmá ꞌcợn đế ꞌmí pá cỏi ꞌpắn khu phở miến ꞌtẹ ô chủm bố đảy kin ꞌdọn ꞌhéng da ꞌmá pun ꞌtẹ ꞌmá ꞌhăn đô. ꞌNhớ bun sung cú ꞌpéng ꞌmá ꞌnhọng săm lo đảy khay ꞌchọng ꞌmá ꞌchoi ꞌhéng nả. Khay ꞌnị ta ꞌnái ꞌhế chướng căn muôn ꞌmứng khăm khăm ꞌtẹ đô đả ꞌchái ơi. Sương cai đô đả ꞌnhính ơi, đô đả ꞌnhính ơi ꞌnọ. Ôi, khay ꞌnị ꞌnái ꞌpéng muôn ꞌtẹ ô, ꞌkhứ ꞌva đảy tốc lạ tở khai cưa ꞌtẹ ô ơi, ꞌkhứ ꞌva đảy tốc lạ nưa khai ỏi. Ban ꞌlương đảy sỏi ꞌmá ꞌpua ꞌmá sáư khen có ꞌcợn đế sán tưa ua, sán kí ꞌcọ ꞌva máư ꞌhăn đô. Sí tưa ua, ꞌpưa ꞌláng sán ꞌláng, sán tưa đeo chắng đảy kin đầu, ꞌhuôm ꞌpán căn máư ꞌcợn đế, sán tưa chắng đảy pít bó bản ꞌhuôm sỏng. Sán tưa chắng hên ải, kéng ꞌnhắng hó đính khong căn, ꞌtẹ ô, nhá ꞌmưa phủ lan ꞌpéng mín sương căn, chắng cai ꞌmá khay ꞌnị. ꞌTạu ꞌhọt nẳng khay ꞌnị khảu súc ꞌpưa chắng đảy kin ꞌhọt ꞌmưm ꞌpán căn đô sai ꞌcọ ꞌchái ơi. Sơi đả ꞌmá sương căn đé hái ơi. Ôi, khay ꞌnị hên ꞌto khả siếng, chắng hên lao ꞌmá ꞌcợn đế đao lai siếng. Chắng hên phả táo ꞌtẹ đô, pau pít ổ, điên ꞌnặm pà lửa mát tóm đeo đô. ꞌPưa ꞌva chom chaư ꞌháu chữ căn, chắng cai ꞌmá khăm khăm, khay ꞌnị sôm chaư ꞌnặm chắng đen pói pà, hít máư ꞌtẹ đô, sôm chaư nong, kéng ná chắng đen lốc sắm lăm khảu. Sôm chaư chảu, ꞌpi ꞌnọng chắng đính đơn ꞌmá, pắt ꞌmá khay ꞌnị. ꞌMá muôn ꞌchốm lả, lả ꞌhăn ꞌpéng ꞌpá lòng kin cưới muôn tó chảu, ꞌpi ꞌnọng ꞌnúp ꞌnới sẽ ꞌhéng ꞌtẹ đô ꞌpéng ꞌchái ơi. Ôi, khay ꞌnị ăn ꞌva ꞌcốn ꞌpéng ꞌcốn đeo ꞌpá ꞌchư khong bẻo. ꞌCọ đaư pô đả ꞌmí ꞌmá bứt ꞌchế pé bẻo, đính ꞌnọi pên ꞌtáng chóng áng ꞌquái ꞌhăng đô. ꞌHọt ꞌchớ ꞌngai chướng căn ꞌmá ꞌnăng ꞌpán sum sảu, ꞌcợn đế ꞌvới ꞌnăng mú lảu, khay ꞌnị hoẻng cháng ꞌtố căn ꞌtẹ đô. Ăn ꞌva ꞌnăng phải sảng, kháo ꞌnưng ꞌchí mến a, bót chắc đảy ꞌnăng phải khua, kháo ꞌnặn mú ꞌlung phung pả. ꞌNăng tón nả, đeo ꞌtẹ kháo ꞌmen phung mú phên ải, khay ꞌnị ꞌchớ ꞌchớ ꞌngai chướng căn khắm khét kin đầu. Kin mết hảnh, cọt ꞌcoi chắc ꞌchư ꞌpéng căn ꞌtẹ đô sum ơi. Ơi, muôn đô đả, muôn đô ôi, ơi, khay ꞌnị phở phở ꞌcọ ꞌmá kin pang, ꞌcưa đế chắng ꞌcoi pom chúc hảư, đàn ꞌnọi mẳn, kén ꞌnặn hưng thôi ꞌnớ, ꞌchái ꞌva ꞌnạ. Ăn ꞌnị ta ꞌchưa chắng đo ꞌnghín ꞌlung kéng pả, phở ꞌcọ chúc chúc ꞌquám đi, ꞌhín đá ꞌquá, mốt pheng ꞌlung chúc chúc đi, cá ꞌtếng phung ải. Ăn ꞌnị lai ꞌcốn bản, điêu ꞌmắn chắc pên ꞌvắng ꞌtẹ ꞌmá đô đả, ꞌchái ơi, ta ꞌva ꞌnéo ꞌva lai ꞌcốn chắng chắc pên hát cái lai sòn. Chắng ꞌcoi pom chúc hảư, lả ꞌnọi sắng ꞌva khả khiếng ꞌnị ꞌnớ, păn dơng lai khả khiếng ꞌluống kin, chắng pá căn mẳn. Chắng ꞌcoi pom máư chúc lả, chúc hảư lả, lả ꞌnọi sắng lai chắp tăng ꞌnặn đô ꞌnọng lả ải ơi. Ăn ꞌnặn đô. Héng ꞌquám điêu căn ê. À, ôi, ꞌháu ꞌcọ chắng au ꞌquám sắc căn, chúc ꞌmướng lan lả, sia cón ơ, khay ꞌnị ꞌnạ. Chúc hảư lả, đàn ꞌnọi ꞌmí nó luông tăm ꞌhí ꞌnẹ ꞌnớ, ꞌmắn chắc pên luông luông tăm cắp căn cu kim hiếng nả. ꞌChớ ꞌnặn thoải mái ꞌnái kéng lả, ꞌpi ꞌchựa ꞌháu téo dử dóng dam ꞌnặn lo ꞌpéng ꞌchái ơi. À, ôi, khay ꞌnị muôn tó pả, chảu săng ꞌmá phung đế ꞌvới, muôn tó đúc chảu săng Sớm ướp lan nội muôn tổ chầu, ꞌpi ꞌnọng báu chắc chả xứ cơn đê. Khăn đi trái cò sổ mê ꞌquám pá bản, tư ngân tàng phải sẽ có nước cái đi nà. Chú ơi, cánh ꞌnọng ꞌtếng cá lai ꞌcốn, khăn đi phở chúc hờ lai ꞌcốn mướn tỉ, chú đới sơ hảo. Thơ cô đây rú siếng, tuệ khăn sắng bọ tóng làng, xin đến nơi muốn ông ấy phụng bà, trái ơi ꞌpứng lù là lan ơi ơi. Ơi, ꞌmen đo đà, ꞌmen đo ꞌpéng hơi Nô. Biết rồi, lên say đây. Khay ꞌnị, ꞌdứa ꞌmá, ꞌdứa ꞌmá. Chú ơi lan lả. ꞌDứa ꞌmá, ꞌdứa ꞌmá. ꞌHáu ꞌmá thế nào? Tê, ꞌháu ꞌcọ au ꞌngớn ꞌsịn ꞌquá ꞌnọ, ꞌháu chú bun đàn ꞌpéng ꞌháu ꞌcọ au ꞌngớn đảy ꞌmá phung ꞌmú ꞌui lan ꞌnọi, ăn ꞌmá ꞌháu pom chúc hảư lả lan ꞌnọi ꞌmí tớp ꞌngớn nả ꞌsịn ꞌnớ ai ơi. ꞌMứng au ꞌngớn cu ꞌquá. ꞌMứng lăng ꞌngớn cu ꞌquá nả. Hả chứt ꞌpắn ꞌviến pin đi. Khay khong ꞌhéng ꞌháu ꞌva ꞌhé ꞌháu ꞌmá chúc phúc chúc bun hảư ꞌlụk hảư lan ꞌháu ꞌsịn ăn phung ꞌpi tê ꞌmắn hả ꞌtoi ꞌháng ꞌmướng. Sau ꞌlẹo ꞌnớ, ai sau ꞌlẹo. Ai ꞌcọ sau ꞌlẹo ꞌquá. Sau ꞌlẹo. ꞌNọi ꞌnọng dản ai ꞌlứm sia cu ꞌlới ꞌnhắng ꞌnhớ ꞌmứng ꞌnọi ꞌnưng. Thế là lên trước khửn ꞌmá sân khấu ꞌmắn ꞌnhắng ꞌdú hỉ ăn panh ꞌdú ꞌnọ. Xin ꞌlẹo ꞌchớ ꞌcọ ꞌva chảu ꞌchí chúc phúc ꞌlẹo chảu nhé ꞌsá ong ꞌmứ lan ꞌnọi ăn ꞌsịn ꞌmắn chắng chứ đảy ꞌnị. Ô, ꞌmá cu kiểm tra túi. ꞌLới ai ꞌlới. ꞌCọ ꞌva ꞌnọng cu ꞌmí ꞌhọi ꞌnưng. Song bai 50. Phải đó. Phải. Au pay ꞌtan ꞌnặn ꞌcọ. Dám ꞌmá suôn ꞌlế đi ꞌquá. Thôi, 50 ꞌpắn ꞌnưng báu tính tiền sao ꞌnớ. Ai thông cảm ꞌnớ. Báu. Hú ꞌmứng lăng ꞌlẹo, hú ꞌmứng lăng ꞌlẹo. ꞌNgớn ꞌnọng ꞌmí ꞌhọi ꞌnưng, cu ꞌchí hả au ꞌvạy chúc phúc hả ꞌnặn ꞌnọi ꞌnớ. Chắc ꞌmứng au ai ꞌhọi ꞌnưng ꞌsịn ꞌnớ, ꞌmứng ꞌnớ ai ꞌnớ. ꞌPưa đi, ꞌpưa đi. ꞌCón ꞌchí, ꞌcoi, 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 ꞌmá ꞌnọng ꞌva. Ê, ꞌnị ꞌngớn ꞌnọng au ꞌvạy ꞌnặn ꞌnị đi chăn. ꞌMứng ꞌmá hên à? Khay ꞌmưa to đi, ꞌmá hên to đi. ꞌMưa ꞌnọng khửn sân khấu ꞌmá ꞌnọng ꞌnhắng ꞌlé. ꞌNọi ꞌnưng cu ꞌmá hên ꞌlợp khắp khóa. ꞌSịn ꞌlới. Báu ꞌmá ꞌlé chắng khay à? Khay khắp ꞌlẹo ꞌmá ꞌlé, ꞌlới ꞌmá hên pin. ꞌMá hên pin ꞌtẹ phi chảu thôi ꞌquá. Báu ꞌchái au đi. ꞌMắn ꞌhụ piến à, ꞌva phả phi au à? ꞌHụ piến, ꞌtẹ ꞌsớ ꞌlới khóa ꞌmắn hắp ꞌmắn đi chăn ꞌhụ khay ꞌmắn phi au đó lo. Phả phi au, ꞌva phả ꞌcốn au đi. Chắc chắn ꞌngớn ai ꞌcọ ꞌchí phi au, thôi thông cảm to căn ꞌnớ. ꞌNgớn ꞌmứng to ꞌnớ ꞌcọ, ꞌnớ ꞌcọ. Hả? ꞌNgớn chắng ꞌva ꞌmứng to. ꞌTui hỉ ꞌmá hên pin ꞌnọi ꞌmứng ꞌchớ au ꞌquá ꞌnớ ꞌmí phả au ꞌnê. ꞌNị ꞌlẹ, ꞌchớ ꞌhụ à, ꞌnọng ꞌchí pay ꞌlạy pay thứ pay tít săng túi ai, ꞌmứng au ꞌmá, ꞌmá ꞌnọng ꞌnị. Báu song đâu. Cá túi ꞌnọng chắng ꞌmí ꞌhọi ꞌngớn điêu song bai 50 duy nhất. Thôi hoa. Ê, bố ꞌpi ꞌnọng ơi. Ăn à. Ta xứ là, khỏi đang ngắm bài. ꞌMí chảu ꞌlẹo ꞌngớn khỏi ꞌnạ ꞌmí au ꞌlẹo. Hở lụa hở làm. Góp bụi bê đê cơ hè. Bó ꞌmắn ꞌmá lắc au ꞌngớn khỏi, chăm khỏi báu ꞌmí hoàn cảnh chảu ꞌchí tai. ꞌPi ꞌnọng ơi ꞌnhắng ꞌsứa ꞌhọi ꞌngớn điêu ꞌdệt phung ꞌpi. Khay khỏi ꞌchí ók pay kin ꞌnặm bát ꞌchí ꞌmí phák. Pay kin ꞌnặm ai ꞌchí kin ꞌnặm pay, pay ꞌtoi. Pay. Xin ꞌnớ, chào ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Pay ꞌnớ, chào ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌMắn ꞌchí hứng ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng ꞌmắn ꞌnhắng ꞌpi ꞌnọng ứn ꞌmá. Khỏi ꞌnọng hài ꞌnọi ꞌtoi thôi. Ở dưới trên ꞌnị ꞌnớ ꞌva sắp bón à. Ải ꞌmắn ꞌnhím kơ dành cái chút thời gian ꞌmá kiểm tôm kiểm tòm hòm ꞌmuôn. Nẳng đám cưới ꞌhụ tảu Đô Lạt ꞌcọ báu ꞌmí nẳng, là tang nả ban tổ chức là chúc hở. Ý cái mà ai đã hảo chương trình sau sẽ kịp để tôi đăng kho cho món ꞌnớ, hảo hẳn ꞌnớ. Sớm sốc ꞌmo sớm có giỏn ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng hảo hẳn ꞌmết ꞌnớ. Ai ꞌnớ? Ai ꞌlung ơi, ai ꞌlung ơi. Hẳn ꞌnớ, ꞌnọng ꞌpi ꞌnớ. Sọ chếp ꞌtếng đảy ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng, ꞌtưa ꞌnưng ꞌmá ứt đu lan ꞌcọ so kính ꞌmơi ꞌpứng ꞌpo ꞌpứng ꞌme. ꞌHáu ꞌcọ dú lắc dú háng kheng ꞌmá é, ăn ꞌva đuổi phủ miến ꞌnọng cắm ꞌnị ꞌmưa ꞌnhắng ꞌnọi ꞌtẹ ꞌcọ ꞌnhắng đảy hỏi ꞌcọ ꞌme ꞌcọ cáy, hỏi đảy ꞌme ꞌcọ mù, ꞌnhắng đảy ꞌcọ pú ꞌcọ da kin khảu. Ăn ꞌva síp pi điêu hính lăng ꞌmá, síp hả pi điêu hính lăng dao ꞌtẹ ꞌna, ꞌchái ꞌcọ pha tuổi ꞌsáo pi điêu é hả cu. Pay sáo ꞌchu đé tảu điêu báu ꞌmí ꞌmưa lơ đưa, ꞌmưa sáo ꞌchu đé nưa đé ꞌnớ điêu báu ꞌmí phaư sông chaư ꞌva in. ꞌChớ ꞌnị ꞌchái chắc tảu dăm đảy ꞌmá sú dăm ꞌnhính, ꞌmá dăm ꞌnhính ꞌcọ ꞌmen chọp ꞌchớ cáy tỏm đu, ꞌmá dăm đả ꞌminh ꞌchu ꞌcọ ꞌmen chọp ꞌchớ cáy tỏm ꞌhuống ꞌcọ ꞌva. ꞌChớ ꞌnị khởi ꞌnị ꞌcọ chắng sống sú chăm ꞌpá ꞌpay ꞌquám tăn, ꞌhiạk ꞌva ꞌnáng chăn la ꞌsứa ꞌván thuông bó lăng ꞌnương ai ơi. Ai ꞌcọ pay lai bản pun ꞌlán sên sắm, cá ꞌva ꞌhế sáo đảy ꞌluống ꞌchu ꞌmá sáư khỏ ꞌnén ai ꞌna. Ai chắng dom au ꞌvạy ꞌnớ chaư cuông mốc, phủ to pha phốc hảư số ꞌpo kem nả cáy căn căn ꞌná ꞌnặm nả ꞌnọng sai chaư ai ơi. ꞌChớ ꞌnị pay huyện ꞌháu điêu ꞌcọ chắng tóp. Ai à, ai ơi, ăn ꞌva bươn hai ꞌmôn síp sam chướng ai ꞌlống in, ăn đi bươn đính khuôn chăm chăn ꞌlống hiến chăm pu, chắng ꞌdệt ai dáng tin phít ꞌtáng thơng pi, ꞌnọng uối ꞌvạy tớc ꞌnị so pi.